क्या रे ओए? हाँ। चल रहा है कि नहीं चल रहा है? टाइम हो गया, मैं रेडी होके आ गया हूँ। अरे मौसर चल रहा है नहीं, पागड़ी हो जाएगी, उसके बाद चलेंगे क्या? अरे चल रहा रे, अभी तो उठा हूँ दादा। अबे क्या यार, अभी तक रेडी नहीं हुआ, मैं रेडी होके आ गया यार। अरे यार, तू रेडी होके आ गया, मैं थोड़ी ना रेडी हुआ हूँ यार। पागड़ी हो जाएगी। और तेरी सगाई करी वो लड़की भी आई हुई है वहाँ। चले चल। सही में? हाँ। मेरी सगाई करी वो लड़की आई हुई है? अबे हो जाए जल्दी तैयार। 1 मिनट, अभी तैयार हुआ यार, क्या टेंशन कर रहा है तू? हाँ, बिल्कुल टेंशन वेंशन लेने की नहीं है, क्या? हाँ, ढाबा बड़ा बड़ा हो गया। अरे दूर भी तो पड़ता है, चलना तो पड़ेगा ना। ले चाय पी ले। मैं नहीं पी रहा, चाय नहीं पीऊंगा। पीके आया घर पे यार मैं। वाह, नहीं पिया तो मारे क्या जरूरत है? कुछ भी बोल यार, रोड तो अच्छा हो गया है ना। पहले है ना, बहुत मतलब कच्ची वाटें थी यहाँ पे, मतलब आवा ही नहीं जाता था, पगड़े गलडाते थे, बरसात में आते थे तो पगड़े गलडाते थे। अरे देख तो सही रे, देख तो सही, रावा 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 आ गया रे एकदम। देख तो डोड़िया निकाल दी इसने ने। देखो मच्छर भी बहुत उड़ रहे रे। अरे पास में ही है रे, ज्यादा दूर थोड़ी ना है, बस आ ही गया है। देख टापू टाप चल रहे हैं। और तेज चलूँ क्या? ठीक है, अभी बढ़ाता हूँ स्पीड, देख तो स्पीड बढ़ाता हूँ अभी। अरे चल रहे रे दादा, इतनी उतावल हो रही क्या यार? पागड़ी होने में टाइम है अभी, अभी 9 ही बजे हैं, 10 बजे तक पागड़ी करते हैं गाँव में। हाँ हाँ, हाल तो पंथवारी पूजवा गई वेगा लोगायां। पंथवारी पूजी ने आवेगा ने नाचो कूदी करी ने आवेगा ने फिर पागड़ी वेगा ने फिर अतरो टाइम वेस्ट का। टेंशन क्यों ले यार? थने थारे वहाँ मेल दूंगा नहीं। थने ले जा हगाई करी वा छोरी तो बता दूंगा, टेंशन क्यों ले रहा है यार दादा यार तू?